प्रभु जी से सुनी, ये बेटा मान जाओ, जानो ना। सागर में हाथ ये गेंदा। काला में कहाँ सखी, काला में बाता बड़ा दुखाता। यहाँ तो सुनैया जले सदा सियान बैठी है, सारे मन सा कोई। हम तो बुद्धू सारी खाया की दावत हमें पीते की संत मन हमर कहना ला विवेक करत है, कहूँ गलती ना हो जाए हमर। सब जन से माफी चाहत हन, हमर से कुछ गलती होई तो एला माफी कर दे। और आप मन से कुछ बात करत हन। सीता ला राम हरा ले गई। रावण वाला पूछा था, है रे हंसाला, चौरासी लाख में कहाँ चला फिरा थे जी, तुला पूछो ना। इहाँ ले तो साहेब तो हमन देखत हन कि हमन सब धरे हन, लेकिन जीव हर जहाँ जाथे, जहाँ जमराज बैठी साहेब, इहाँ पखना होता है, बैठी साहेब। अब ओकर शिला के नाम है तप्तशिला। तप्तशिला में जीव ला जलावा, तब फिर 84 में नावा। जीव ला उहाँ जला के, यदि सही जीव है तो आगे भाग जा सकत है, और गलती जीव है तो फिर 84 में आना पड़थे कहा। तो यही जगह भेजा पूछा रहा है मंजर। झंगो समाना ती लगे लगे आ। सागर में हाथ दिए गेला हो। इहाँ सब कोई छोटे बड़े, कोनो राजा है, कोनो रंक है, कोनो फकीर हवे, त कोनो जोगी हवे, त कोई किसान हवे, त कोई धनवान हवे, त कोई गुणवान हवे। ये मानी हरे जाथे तेकर अलग अलग है कि एक एगो है रास्ता तो पूछो ना। सागर में हो रे, ये ना। तोरे कथी सती मोर, तोरे बसादा, एगो हो गएगा। चाहे छत्री हो, चाहे वैश्य हो, चाहे किसान हो, चाहे धनवान हो, चाहे गुणवान हो, साहेब संसार में एक तो साहेब बंदगी, साहेब बंदगी, साहेब। संसार में यह देखा तो कोनो काल में राजा होगा, राजा कर जाता वाला कोई वहाँ ककरो नहीं है। मोर विचार बताता है, जो शास्त्र बताता है, इसलिए कहता हूँ मैं। राजा का डगर अलग नहीं है, ना गरीब का डगर अलग नहीं है। अपन अपन करनी का डगर अलग अलग है। तो साहेब मोर विचार में है कोई ठन रसता संसारे जाए बा। सागर में हो गिरे। देखा तो कहाँ है, का लेकर बात लड़ाई, मला पूछे तो एकर लिए दुख होइस तो माफी चाहत है। राउर मला के हाथ मारी जी लगे, लगे। सागर में हो गिरे। सुती राम में सुता करे भुआ में आए। प्रकाश मामला डाले बढ़िया सब कोई ला। खड़ा होके करा था भला विचार। अंडे पीठ का मरते ही तो तुम जी हाँ, तो तुम जरूर जन्म लेहू। ए धरम भोजा सचल जगा खाई सा, मोला कहो माँ। सागर में हो रे, ये हाँ। देखा तो दुनिया हर घरे घरे सिंधु साया तो नाही एक होता झूठे दर। बहुत तरीका से के सामने तो नाही पहुंचे गई सर को। जहाँ जहाँ गीत संगीत होते तहाँ तहाँ हम राती लेकर भ्रमण होत है। एक तो ज्ञान कहो, ये तो भरम है कहो। हम ज्यादा तो जाना नहीं रामायण गीता, थोड़ा बहुत जान था, हमला यह भरम हो गईस कहा। मोर विचार के तरह से अल्प अल्प ज्ञान, मतलब पूरा ज्ञान चार वेद, छह शास्त्र, 18 पुराण इतना कौन पढ़े सके, लेकिन हमला थोड़ा बहुत ओकर अंश ल पाए ले हमला भरम हो गईस। यही हम प्रकाश करे बर आय। मन में राजा में आके होके, तोरा धन प्रकाश धरा दी, यही ला लेके माया दा। सागर में हो गिरे गेला। सुखी का भाई ना कथा मुरारी पतारा, लगे लगे आ। सागर में हो गिरे, ये ना। एकरा भी हम ना गाँव में खाए हैं, तेरा हमरा कहूँ ना छूटना पड़ी। और कोई खाए हैं, तेकर गाना है गाँव। और हमरा तो नहीं खाए, इसका कहीं काम। अब बढ़ावा जान के चला लगे, लगे। सागर में हो गिरे, जय राम। जोहिया भुजा कथाली जाए, ए भुलबा में दो कुछोगा। सागर में हो गिरे, मेघा। एक शिवलिंग के स्थापना करना है, साहब, बेटा का, बेटा मेरा कलाकंद। ये शिव जी का लीला पूजा करे बर, कौन करी शुरुआत ला पूछो ना। सागर में हो गिरे, गए ना। शिवरात्रि एवं